Ña, upallagu kunanka, wawakuna. Ña. Wichaychi, kunan nara shinanchichu, ña. Ña, kallarinchi kunan pachapi. Wawakuna, alli chishi. Mana uyani. Kutin, wawakuna, alli chishi. Ña pantarkankichi. Imata rikunajunkichi kaypi? Ña, kutinlla shinaka, wawakuna, alli chishi. Ña shuk wakin punllagupilla kunkanajunkichi. Ña nina kankichi imashna kaypi tiyajun shinallata. Kikinkunata tukuy punlla kayman shamushpaka, ña yachachik alli chishi, mashi alli chishi nishpa yaykumuna kankichi. Ari? Mana mishu shimipika, kichwa shimipi, kaypika yachajunkapa shamunchi, tukuylla mashikunata, mashi alli chishi, yachachik alli chishi, yaykumunalla kankichi. Wawagu shamukpipash, wawa alli chishi. Kankunapura shamukpipash, Saywa alli chishi, Dasha alli chishi, shinallata Luis alli chishi, pita kashpapash shina nina kanchi. Ari, uyarkankichi? Shinaka, kunanka ñukanchika yachajuyta kallarinchi kunan punllapi. Upallagu, nachu? Uyachun munani. Kayman rikuchun munani, mana kankunapura rimarishpa, ñukata uyagrinkichi, ñukata rikugriwankichi. Kay ñawpaman rikugrinkichi. Ari? Shinaka, kunanka ñukanchika shayarigrinchi, shayaripaychi, shayaripaychi, shayaripaychi. Ña? Asha asha, ña shayarishka jipaka, ñukanchika, uyankichi, yachajuyman yaykunkapa, kaypi ashaguta tapuchigrini kikinkunata. Ña? Imata kaypi charini? Imata kaypi charini? Imata kaypi charini? Rigrata. Kutin, imata charini? Umata, rigrata. Makita. Imata charini? Imata? Kutin? Chakita. Nipaychi. Chakita. Kankunapash makiwan takarishpa, imata kaypi charini? Makita. Imata charini? Umata. Imata charini? Rigrata. Imata charini? Chakita. Japirichi, japirichi, chakita. Ari? Shinaka shuk pukllayguta kunanka takishpa, sumak takishpa, shuk takita pukllashpa kagripanchi. Shinapash, imatata shinagrinchi? Uyankichi. Kay umata, kay makita, kay rigrata, kay chakita kuyuchigrinchi, kuyuchishpa pukllagrinchi. Chaypaka kikinkuna rikuna kankichi kay fangagupi, rikunkichi. Kay fangagupi rikushpa, ña. Rikunajunkichi? Ña. Kaypimi nijun kallaripika. Kallaripika, kaypi imata tiyajun? Ña, umata, chaypa jipa, chaypa jipa, chaypa jipa, ña, chaki. Yuyarishpa kankichi. Kaypika nijun, uyankichi, kankunaka ña yachankichimi killka katinata. Imata nijun? Umata kuyuchishpa pukllanimi. Umata kuyuchishpa pukllanimi. Uyankichi. Kaypi? Kayman? Dasha wawa. Shitay kay fangagupi, shimipi charijunki, mana rimayta ushagrinki. Shitay chaypi. Ña, mana mikujunachu kanchi, nachu? Ña, ña shitarkanki, apamuy. Shinaka, ñukanchika mana imatapash shimipi charijunachu kanchi, nachu? Imamanta? Rimana kanchi, rimankapaka mana shimipi charishpa rimana kanchi. Ari, shinaka, imashnata takigrinchi, pukllagrinchi, uyankichi, ñukata rikugriwankichi. Kaypika umata kuyuchishpa pukllanimi nijun, chayka shina kuyuchigrinchi. Umata kuyuchishpa pukllanimi. Kaymanka ari ninimi, ari ninimi, ari ninimi. Kaymanka mana ninimi, mana ninimi. Ari, kaymanka kushi kushi pukllanimi. Chayka kushi kushi pukllanimi. Shina nigrinchi. Ari, ña shinaka kallarishun umawanra. Rikunkichi, ñukata rikunkichi. Kipaman kankunalla shinagrinkichi, ñukata rikuychi. Ña, shina. Umata kuyuchishpa pukllanimi, umata kuyuchishpa pukllanimi, ari ninimi, mana ninimi, kushi kushi pukllanimi, kushi kushi pukllanimi. Kaytaka kutin nijun, ishkayta nina kanchi. Kaytapash kutin ninajunchi, ishkayta nina kanchi. Ari? Uyanajunkichi? Ari. Rimaychilla ama manllashpa, kunanka kallarishun tukuylla. Shuk, ishkay, kimsa. Umata kuyuchishpa pukllanimi, umata kuyuchishpa pukllanimi. Ari ninimi, mana ninimi, kushi kushi pukllanimi, kushi kushi pukllanimi. Sumak. Ashaguta rimanami mutsurin kikinkuna ashtawan shinllilla. Shuguta nishun kutin. Shuk, ishkay, kimsa. Umata kuyuchishpa pukllanimi, umata kuyuchishpa pukllanimi. Ari ninimi, mana ninimi, kushi kushi pukllanimi, kushi kushi pukllanimi. Ari, sumakpacha. Kunanka ñana umata. Kunanka makita. Ari? Shinapash makitaka shina nigrinchi. Kayman rikumunkichi. Makita kuyuchishpa pukllanimi. Makita kuyuchishpa pukllanimi. Tukuylla, shuyari, shuyari, tukuylla. Makita kuyuchishpa, nachu? Uyankichi. Ari ninimi nishpaka, shina shinagrinchi. Ari ninimi, mana ninimi. Ari? Chaypa kipa kushi kushi pukllanimi. Ya, kallarishun. Shuk, ishkay, kimsa. Makita kuyuchishpa pukllanimi. Makita kuyuchishpa pukllanimi. Ari ninimi, mana ninimi, kushi kushi pukllanimi, kushi kushi pukllanimi. Kankunalla, shinchi. Shuk, ishkay, kimsa. Makita kuyuchishpa pukllanimi, makita kuyuchishpa pukllanimi. Ari ninimi, mana ninimi, kushi kushi pukllanimi, kushi kushi pukllanimi. Allipacha, allipacha. Kunanka rikrata, rikrata kuyuchishpa, shina, nachu? Shinashpa, ari ninimi nin. Ari ninimitaka, ari ninimi nikrinchi, nachu? Mana ninimitaka, mana ninimi. Ari? Ya. Shinaka kallarishun. Rikrata, shuk, ishkay, kimsa. Rikrata kuyuchishpa pukllanimi. Rigrata kuyuchishpa pukllanimi. Ari ninimi, mana ninimi. Kushi kushi pukllanimi. Kushi kushi pukllanimi. Kankunalla. Shuk, ishkay, kimsa. Rigrata kuyuchishpa pukllanimi. Rigrata kuyuchishpa pukllanimi. Ari ninimi, mana ninimi. Kushi pukllanimi. Sumakpacha. Kunanka chakita. Uyankichi, chakitaka shina kuyuchikrinchi. Ya? Chakita kuyuchishpa pukllanimi nikrinchi, nachu? Ari ninimi nishpa, ari ninimi shina, mana ninimi nishpa, mana ninimi shina nikrinchi, nachu? Ari? Ya, kallarishun. Shuk, ishkay, kimsa. Chakita kuyuchishpa... Mana rapawashpa, pantarkanchi, pantarkanchi. Ñukamanta kallarishpa, kishpichiychi, kishpichiychi. Chakita kuyuchishpa, shinalla, nachu? Shuk, ishkay, kimsa. Chakita kuyuchishpa pukllanimi, chakita kuyuchishpa pukllanimi. Ari ninimi, mana ninimi, kushi kushi pukllanimi, kushi kushi pukllanimi. Kankunalla. Shuk, ishkay, kimsa. Chakita kuyuchishpa pukllanimi, chakita kuyuchishpa pukllanimi. Ari ninimi, mana ninimi, kushi kushi pukllanimi, kushi kushi pukllanimi. Sumakpacha. Tiyaripaychi kunanka. Tiyaripaychi. Kay takikuta kaypi churani, ama kunkankichi, yuyarina kankichi, nachu? Ya? Kunanka tiyaripaychi, kasillaku, nachu? Uyayta uyakriwankichi, uyana kankichi kikinkuna, nachu? Shinapash kunanka ñukanchika ña yuyarishun, nachu? Kikinkuna umata charinkichi? Ari. Rikrata charinkichi? Ari. Tukuylla runakunachu umata charinchi? Ari. Tukuylla wawakunachu chakita charinchi? Ari. Patakuka chakita charincha? Kay pataku chakita charinchu? Niychi, rikuychi, rikuychi, tapuchikuni. Chakita charin? Pita mana nin? Imawanta shayakun? Chakita. Chakiwan, ari. Patakupash chakita charin. Kay tiyarina chakita charin? Ari. Ari, rikuy, chakita charin. Chakita charimanta shayarita ushan. Mana chakita charishpaka na shayarinmanchu, nachu? Shinaka patakupash charin. Kay killkana pirkapash chakiwanchu shayakun? Ari. Ari, nachu? Shinaka ñukanchika runakunapash tukuyta charinchi. Ari, uyankichi, runakunapash tukuyta charinchi. Kunanka ña yachakukrinchi imatallami ñukanchika charinchi kay kawsaypi. Ukku shutikunata ña riksikrinchi. Kaypi churasha, nachu? Chaytami ukku ninchi. Ukku shuti. Shinapash kunanka runapa ukku shutikunatalla riksikrinchi. Kaypi churasha, nachu? Runapa, runapa ukku shutikuna. Ari? Imash, pitata runa ninchi? Ñukanchi. Ari, ñukanchi runa kanchi. Ñukapash runa kani, kikinkunapash runa kankichi, chaypi mashikunapash runa, tukuyllami runa kanchi. Ari? Shinaka runapa ukku shutikunata riksikrinchi. Kay hawamanta kallarishpa, uku chakikaman. Ari? Ña tapuchisha kankunata. Shinashpa ña asha asha riksishpa katishun. Shuk pankapi, shinallata kay pankapi ñukanchika churakrinchi shutikunata, tukuylla shutikunata. Kikinkunapash riksichun, nachu? Kaypi churasha. Uyanakunkichichu? Ña kaypi shuk runakuta shinakrini, nachu? Shuk runakuta. Ña, kankunata tapukrini, imatami rurakuni, nachu? Kaypi rikunkichi. Kayman rikunkichi. Imata kan? Ña, kayman rikumuy nikupani. Imata kan? Ña, umapika ashtaka shutikunata charinchi, rikukrinkichi, nachu? Ña, kaypika imata kan? Akcha. Kallaripi umata nirkanchi, nachu? Kaypi churasha. Uma, umaka tukuyllami. Ari? Ñukanchi kaymantapacha kallarishpa tukuymi uma. Ari? Uma, kikinpish umata, rikuy, charinchi. Umapika imata charinchi nirkanchi? Ha? Akcha, nachu? Shina killkana kanchi. Akcha. Akchata charinchi, nachu? Kikinkunapish rikuy. Akchata, akchata, akchata hapirichi. Akcha, akcha, nachu? Ña? Ña umapa ukukuman rikunkichi. Kaykupi churasha. Imata kan chayka? Ñawi. Ñawi lulun. Kaypimi ñawi lulun. Mashna ñawi lulunta tiyan? Ishkay. Ishkay, nachu? Kaypi ñawi lulunta churasha, nachu? Shinakumi ñukanchipa ñawi lulun. Ari? Ña, shinashpa shutita kayman churashun. Kayman churashun. Ñawi lulun. Ña? Katishun ashtawan. Kaykupi rikunkichi. Imata kan? Sinka. Ari, sinka. Sinka. Ña? Imata nirkanki? Haw? Na, na, chancho nirka, nachu? Chayka kuchi sinkaku shina, ama kuchi sinkaku kachun ña, shinaka chaykuman shina churashun, ña? Ña? Shina. Katishun. Chaypa kipa, ima shuti nirkankichi? Sinka. Sinka. Kayman churasha shutita, nachu? Sinka. Ña? Ukuman katinchi. Imata kan? Shimi. Shimi, ari. Ña yachashkankichimi kikinkunapash, nachu? Churasha shimi. Ña? Kunanka ña kutin kaypi churasha, rikunkichi. Rinri. Imakuta kan? Rinri. Rinri. Kaypi charinchi, nachu? Mashna rinrita charinchi? Ishkay. Ishkayta, nachu? Kayman churashun. Rinri. Shina killkana, nachu? Ña, katishun ashtawan. Kankunata tapuchisha, hapirichi kankunapa makiwan. Imata kan kay? Futi. Futi? Ñawi. Ñawi ima? Ñawi chichu. Ñawi chichu. Nipaychi. Ñawi chichu. Kaypi churasha. Kaykumi ñawi chichu, nachu? Rikunkichi. Ñawi chichu. Ña? Ñawi chichu. Ña? Kunanka kaykuta imata kan? Nara kunka, kay kunka kay ukuman. Kayku nikuni. Rikunkichi? Kunkacha kay? Ha? Kashtuna. Kaymi kashtun, nachu? Mikunakunchi? Rikuy, kashtun, nachu? Kashtuna. Kaykutaka kashtuna nina kanchi. Imata kashka? Kashtuna. Ña, kashtuna. Shinapash katishun. Kunka. Imata kan? Kunka. Kunka, nachu? Kunka. Ama kunkankichichu. Ña, ashtaka shutikunata riksinakunchi, rikuy. Kayman churasha shutita. Kunka. Katishun, katishun, ña pukllaypi yachakurkanchi, nachu? Imata karka kay? Rikra. Rikra. Ari, rikra. Yuyarinkichi, kaypi churasha, rikra. Ña? Rikra. Chaypa hipa, katishun, rikunkichi. Shuyayra, shuyayra. Ña? Rikunkichi. Kaypimi, kaymanta, imata charinchi? Mana, chayka mishu shimipi kan. Ña. Imata kan kay? Maki. Maki, nachu? Kaypi churasha. Maki. Shinapash kaygupipash shuk tiyan. Kaygu. Kankunapa imata kan? Hala, Inti. Imata kan? Makimuku. Nipaychi. Ranti kayka rikramuku kan. Rikramuku, nachu? Shinapash. Ña, katishun. Ña, katishun. Kaygupimi charinchi. Imata kan? Pupu, ari. Shinallata tukuyllami charinchi, nachu? Kaygupi imata kan? Imata kan? Chichi. Chuchu nina. Ña kayman churasha. Ama nalitaka yuyankichichu. Karikunapash, warmikunapash kay chuchugutaka charinchi. Nachu? Ama nalitaka yuyankichichu. Tukuyllami charinchi. Pupu, kayman katishun. Ya. Kayka, imashi kan? Siki, ña ama manllashpa rimaychilla, nachu? Ña, shinallata katishun kayman. Kayka imashi? Nara chakiman chayanchichu. Chanka. Na chanku, chanka, nachu? Ña, katishun. Kayka imashi kan? Kay. Mana chakichu kayka. Ima shuti? Imata kan? Kunkuri. Kunkuri nichi, nachu? Kunkuri. Ya. Kunkuri. Shinashpa kay uraman. Imata kan? Chaki. Ña, chaki. Kayta churasha. Chaki. Ya. Shinaka, chashnami ñukanchika charinchi, nachu? Shinapash ama kunkashun. Kaygupi, makipi charinchi. Kayguka imashi? Nara silluman chayashpallata, kaykuna. Imata kan? Dedoka castellanopi. Ruka. Ruka nichi. Ruka. Ari. Ruka manñagupika imata charinchi? Sillu. Sillu. Kaygupi churasha, nachu? Shina. Chaymi sillu. Churashun sillu. Ya? Ña, shinaka chay tukuyllatami asha ashagu riksinchi. Nachu? Ama kunkashun, hawamanta kallarishun. Ima shuti karka? Uma, akcha, rinri, shimi, kashtuna, ñawi lulun, sinka, ñawi chichu, kunka, rikra, ruka, maki, sillu, siki, chanka, kunkuri. Kutin? Kunkuri. Chaki. Chakipash rukata charin, silluta charin. Kaypipash tiyanmi, nachu? Ruka, rikunkichi, ruka, kaypipash sillu tiyan. Ari. Shinaka ñukanchika kaykunata mana kunkanachu kanchi, nachu? Ashata ña kay shutikunata riksinata, ña. Ama kunkashun, ñukanchika kayta rimashpa katikrinchi, uyachishpa katikrinchi. Shinapash kunanka kikinkunawan katikrinchi, ashtawan ñukanchika ña riksishpa. Shinaka ama kungashun, kankunata tapusha. Chakika maypita kan? Hawapi, ukupi? Ukupi. Umaka maypita kan? Hawapi. Hawapi. Pupuka maypita kan? Ukupi. Chawpipi. Nachu centro nijun? Chawpipi, nachu? Nachu hawaman, ukuman, chawpipi, nin. Asha ashagu chaykunatapash riksina kanchi, nachu? Shinaka ñukanchika kaykunata asha asha ña riksishpa shutikunatapash nigrinchi. Kallarishun. Imatami ruranchi kay kuskakunawan? Tukuylla, tukuylla. Umawanka imatata ruranchi? Imatata ruranchi? Shimbarinchi nin umata ña. Umata shimbarinchi, nichi. Umata shimbarinchi. Ña. Ñawi lulunwanka imata ruranchi? Rikunchi. Rikunchi. Rikunchi, nichi. Rikunchi. Akchawanka imata shinanchi? Shimbarinchi, nichi. Sinkawanka imata shinanchi? Samayta aysanchi, nichi. Rinriwanka imata shinanchi? Uyanchik. Uyanchik, nichi. Ñawi chichuwanka imata ruranchi? Imata ruranchi? Mayllanchi nishun, nachu? Nachu mayllankichi? Ari, mayllanchi. Kunkawanka imata ruranchi? Mikunchi, ari, ña mikunata yallichinchi. Kashtunawanka imata ruranchi? Mikunchi. Mikunchi, kashtunchi, nachu? Shimiwanka imata ruranchi? Mikunchi. Mikunchi. Rikrawanka imata ruranchi? Pukllanchi, ña. Rukawanka imata shinanchi? Kuyuchinchi, kuyuchinchi. Makiwanka imata ruranchi? Killkanchi, ña, killkanchi, ña. Shinallata chakiwanka imata ruranchi? Pukllanchi, haytanchi, tushunchi, purinchi, ari, ña. Shinaka chaykukunata ña nishpa sakini, nachu? Kunanka kikinkunaman... Ña kayta anchuchisha. Kaypi churasha. Kikinkunaman kugrini shuk fangagupi wawakunata, nachu? Kaypika ishkay laya wawata charinchi, rikunkichi. Shamuy, Sumak. Shamuy kay ñawpaman. Shinallata Kaya, shamuy kayman. Ya, kaypi chayman rikushpa, chayman rikushpa, nachu? Chayman tikrarishpa rikuy. Ña, Sumak, makitaka urayman churay. Ya. Kaypi charinchi ishkay wawakunata, ari? Ya. Pay wawaka ima shuti karka? Pay wawaka ima shuti kan? Ya. Tapuchisha. Payka karichu kan, warmichu kan? Warmi. Payka? Kari. Ya. Shinaka kaypi apamurkani shuk wawata, nachu? Kaypi shuk wawa, kaypi shuk wawa. Rikunakunkichi? Mayhanshi kari, kaycha kari? Kaychu kari? Mana nina. Mana nichi. Ya, kaychu kari? Mana. Imata kan? Warmi. Warmi. Kayka imata kan? Kari. Kari, nachu? Ari, kari nina kichwapika, nachu? Kari, kayka warmi. Karikunaman karita kukrini, warmikunamanka warmita, nachu? Shinaka tiyarichi, tiyarichi. Kaypi kukrini. Ay, kishpichiway, kishpichiway. Chaskipay, imata nina kankichi? Yankatachu hapina kankichi? Imata nina karkankichi? Yupaychani. Nichi. Yupaychani. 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 Hayka. Kichwapi rimankichi, nachu? Yupaychani. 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 Kishpichiway, hapipay. Ña, kankunamanka ña kutin kari kankichi, kari wawata, hayka, hayka, hayka. Ña, tapuchisha kankunata, rikunkichi. Pankapi rikuychinra, imatapash shinanachu, nachu? Ña. Karikuna, warmikuna, maypita maki? Rikuchichi. Maypita maki? Maki. Mashna makita tiyan? Ishkay. Ishkaychu tiyakun chaypi? Ari, nachu? Ña kutin maypita chaki? Kaypi. Mashna chakita tiyan? Ishkay. Ña, chaki tiyakun, pitishka tiyakun, nachu? Shukpi shukpi tiyakun chakikuna. Shinallata maypita tiyakun ukku? Ukku. Ukkuka cuerpo kan, mishu shimipika, nachu? Ña, ukku. Ña, maypita tiyakun? Kaypi. Ukku, nachu? Shinallata maypita tiyakun uma? Kaypi. Ña. Uma, nachu? Shinaka kankunata tapuchisha. Kayman rikumuychi. Kayman rikumuychi. Ñukapash kaypi churasha, kikinkuna rikuchun. Ña kikinkuna charinakunkichi. Pachata willachiwankichi. Ya? Shinaka, kaywan tukuchikrinchi, rikumunkichi, wawakuna. Kankunata tapuchisha. Imata kan kay? Ukku. Ukku, nichi. Ukku. Imata kan kay? Ukku. Imata kan kay? Maki. Imata kan kay? Uma. Imata kan kay? Chaki. Imata kan kay? Chaki. Imata kan kay? Maki. Ya. Shinaka ñukanchik kay runapa ukku shutikunata churakrinchik. Kankuna shutita churankichik kaypi, makita, ukkuta, chakita, umata. Shinapash rutushunra. Rutushpa, rutushpa killkana pankapi, kay killkana pankapi llutashun, nachu? Llutashun alikuta, kuyayllakuta, umatara hawamanta ukumanka kay ukkuta, shinashpa chakita. Ari? Ari, wawakuna? Ari. Shinaka chaywan tukuchikrinchik, kikinkuna rutushpa kallarichik. Nachu? Rutunata charinkichik? Ari. Kaymi rutuna, nachu? Ña chaypi tukuchishpa sakikripanchik. Paykunaka rurashpa katikrin chaykuta, nachu? Ña. Ñuka apamurkanimi ishkay rutunakuta, nachu? Mañachisha, pita na charin? Mañachisha, mañachisha, mañachisha. Ya, shinaka kay ruraywan tukuchikrinchik. Tukuylla uyanakukkunata, rikunakukkunata yupaychanchik nipanchik uyanakushkamanta. Kay yachakuyta kay pachakukaman tukuchipanchik. Alikuta lluchkinkichik, nachu? Na charinki? Ña rikushun.